Le xik chi'iltak, k'u cha'al ana'ojik xa ono'oxe, lavie ta jlo'iltatik te lejpech vun yu'un Ch'in Ajvalil. Chibatik ta yo'kojol. Ta yo'kojole ja' jech ta xal: Jujun ch'ul k'ak'ale ta jchan jutuk yu'un sbalumile, yu'un sbatele, yu'un te xambale. Ta k'unk'un, ta jech mu jechuk. Ja' jech o ta yoxiba ch'ul k'ak'ale la jtabe smelolal te baobabetike. Koliyal noxtok te chije. Te ch'in ajvalile xchi'uk sak'al yo'nton la sjak'bun, jech k'u cha'al xi'em skoj jun muk'ta k'op o'ntonal: ¿Na'bil ono, me ma'uk jechuk, te chijetike lek sk'upinik sve'el ts'i'laletik? Jech, ja' jech ta melel, la kalbe. A, lek xnichimaj ko'nton obi. Mu jtabe smelol k'u skoj tsots sk'oplal na'el te me chijetike sna'ik sve'el ts'i'laletik. Manchuk te ch'in ajvalile la yal noxtok: Me ja' jeche, ¿sve'ik baobabetik je'uk? La kak'be ya'i te ch'in ajvalile te baobabetike ma'uk ts'i'lal. Ja' jtek muk'ta te' jech smuk'ul k'uxi jp'ej ch'ulnae. Te manchuk xich' ich'el tal jtsob elefante, te jtsob elefante mu'yuk bu xlaj yu'unik ta sve'el jpet baobab. Te slo'ilal jtsob elefante la yak' tse'enuk te ch'in ajvalile. Ba sk'an latsanel ta sba juju kot elefante, kot elefante, xchi te ch'in ajvalile. Xchi'uk sp'ijilal la yal noxtok: K'alal xch'ie, te baobabetike lek bik'itik xlikik tal. Ja' jech ta melel. ¿K'u skoj xak'an ak'o sve' bik'it baobabetik achije? La stak'ben: Lek oy, batik. Chajtoy k'usi na'bil onoe. Tsots la kak'be yipal snopel yu'un ak'o jtabe smelolal te k'usi ja' te tsatsal k'op li'e. K'ot ta pasel te ta sk'ox balumil ch'in ajvalile oy, jech k'u cha'al ta yantik ch'ul balumiletike, lekil ts'i'lal xchi'uk chopol ts'i'lal. Ja' jech o te lekil ts'i'lale oy sbek' lekil ts'i'lal, xchi'uk te chopol ts'i'lale oy sbek' chopol ts'i'lal. Te sbek' ts'i'laletike esomaj batel. Xvayik echbilik ta yo'nton ch'ul lum. Xjulajik bak'in sk'an yo'ntonike. Ja' jech ta xats sbaik, xchi'uk sk'exlal xlich'an muyel jpet yuninal sk'elomajel ta yeloval ch'ul k'ak'al. Me ja' slup jpet rábano, me ja' slup jpet ch'ul rosa, xich' komesel yu'un ak'o ch'iuk k'uxi ta sk'anike. Me ja' slup jtek chopol ts'i'lale, ta anil sk'an bulel lok'el. Oyij chopol sbek' ts'i'lal ta sk'ox balumil ch'in ajvalile. Ja' te ja' la sbek' jpet baobabetik. Skotol yosilal k'ox sbalumile lek noj ta sbek' baobab. Te me jpet baobab mu xich' bulel ta anile, mu'yuk xa bu spas ta bulel lok'el ta patil. Smak skotol yosilal te k'ox balumile. Ta sjomtsanan xchi'uk ta yisime. Te me lek ech'em bik'it te balumile, te me lek ech'em ep xch'i te baobabetike, spas st'omesik te k'ox balumile. Sk'an ich'el ta muk' te abtelile, la yalben ta jlikel ch'in ajvalile. Bak'in laj ta atimol ta skusel osilaltike, k'unk'un sk'an meltsanel te k'ox balumile. Sk'an tsatsal ich'el ta muk' sbulel lok'el te baobabetike bak'in xvinaj xa tal ta yavil ch'ul rosaetike, manchuk lek xko'lajik bak'in ch'in bik'itik toe. Le abtelile toj lek xak' ch'ajilal ta pasel, manchuk lek k'un ta pasel noxtok. Jun ch'ul k'ak'ale la yalben te ak'o jtsatsal tojobtes te jlok'ole, yu'un ak'o ochuk lek ta sjol yo'nton te ch'in ololetik yu'un jlumale. Me junuk ch'ul k'ak'al lok'ik ta xambale, la yalbun, li'e xu' xtun yu'unik. Oy bak'in mu chopoluk xich' komesel ta ts'akal te kabteltike. Me ja' sk'oplal baobabetike, ja' vokol. La kojtakin jp'ej ch'ul balumil bu nakal jvo' ch'ajil vinik. Te ch'abal la yich' ta muk' oxpet ts'i'lal. Xchi'uk te k'usi la yal ch'in ajvalile, la jlok'ta te ch'ul balumil oy ta vokole. Mu jk'an lek oy smelol chik'opoj jo'one. Te vokolil yu'un sk'oplal baobabetike ja' te jutuk no'ox ojtakinbile. Te k'usi xi'el sbae ja' ko'ol k'u cha'al buch'u ch'ayem ta jp'ej k'ox balumil. Te tsots sk'oplal xk'ot ta pasele. Ja' skoj ta melel xik'opoj yu'un te k'usi jna'oj ono'oxe. Li' ta xkal te vo'one: Ololetik, k'elo me abaik yu'un te baobabetike. Ja' yu'un ta xkalbe te ak'o xchabi sba te jchi'iltake, skoj nopol xa xtal te vokolile. Mu xojtakinik, te mu'yuk kojtakintike mu xak' xi'el, te lek la kak'be yipal ta pasel te lok'olile. Te k'usi la xchanubtesune lek tun ku'un. Xkal vo'one xak'be ta ilel te sp'ijilalike: ¿K'u skoj mu'yuk li' ta vune yantik lok'olil bu xko'laj yutsilal jech k'u cha'al te slok'olal baobabetike? Te stak'obile lek k'un ta alel. La jk'an la jpas, manchuk mu'yuk bu lok' ku'un lek te lok'olile. Te bak'in la jlok'ta baobabetike, ja' bak'in la snikesben ko'nton te k'usi tsots sk'oplale. Kolavalik, chi'iltak.